زخم دل ناسور شده، چیز کار کنم؟ بند دل مه دور شده، چیز کار کنم؟ سر کدم غزل ده یاد بند دل، سر کدم غزل ده یاد بند دل، یالی که بی‌سر شده، چیز کار کنم؟ شاو روز آماغ موکد، شاو روز آماغ کده آگل موکد، یالی که مغرور شده، چیز کار کنم؟ یالی که مغرور شده. چیز کار کنم؟ چیز کار کنم؟ کیا کروں؟ غم دورو مارا بیخی پیر کده، غم دورو مارا بیخی پیر کده، دل جگر مه چور شده، چیز کار کنم؟ غم دورو مارا بیخی پیر کده، دل جگر مه چور شده، چیز کار کنم؟ گینه الی نیه خندیده دیده، گینه الی نیه خندیده دیده، او اگه بدبور شده، چیز کار کنم؟ گینه الی نیه خندیده دیده، او اگه بدبور شده، چیز کار کنم؟ روز خوشی نیه دیگه بعد ازی، روز خوشی نیه دیگه بعد ازی، آر دور آور شده، چیز کار کنم؟ مو خو شندی یک نیال عاشقی، مو خو شندی یک نیال عاشقی، از موسو عبور شده، چیز کار کنم؟ زخم دل ناسور شده، چیز کار کنم؟ بند دل مه دور شده، چیز کار کنم؟ شکر.